Ba ti ku ve. Ba ko le ku mu za ko. Ve sü ho le ku ni Christmas ho ne ki na ku ni ku mu za so so ko ku ni la so ve. Mo mo ti ve sü ho New Year sü so la ta ni zü sü sü mo ke ku mu za le. Mo office ke ku mu za le. Mo ku mu za ko pu hi hi so ve. Ko bu shi pu ga ko ti hi na, ko ko ma ko hi na, ko so hi wa zo de, ko si si, ko mi sha so ve. Ko de ma ko ti sin sa ba, ko so ko so ma da le shi shi. Ku zo ve, shi shi sa shi ko, ko so ye ko, ko so sin sa ma. Ko so sin sa. Ko ko ni ne, si de, da sü na. Ko ko ni, ko ni mo pe sü ba le. Sina ko ma te fa mo, pe da sü me. Sü de sü ti do. Ko to le ni zhe mo, pa pa de sü de ni ko sü ko sü ba ye ko, sü sü da. Mu za ve, süsa ko sü se no, President CPO, süsa ko Chairman CCLB, sü Pastor Tony, süsa, Kotami, Vogon, Kotami. Kotami, uti ko, ko no kan hi ko sibana, ni ko zenu sa ko se position no, uti ko hi. So, kara tole, ko mu za ko sü ya. Tu so ke ve, uti mu za ko, tu so ko so na. Mo ni si, si mo ka zete, ka zete tole mo ko possible. Ni si to lo, ka zete diploma committee, zeno committee ba ka zete tole mo ko ni si to lo, zeno ma ka za ko, ni si da, to ka za ko se so. Mo Chairman Doctor Zokho le no, meeting che se, ke za ko le, apo ka ma ko le che no, ki che se ja ko le se se yi, ku te ku, pe pe, se se to le shi, ni po se le, ma to research ko le, ba sa ka na yi, te le, full time devoted le se le to se se, ko ke ne me le, ko mo ko se mo, ko ke literature board no, se, te se. Then, thoma züle ya, mu thoma ho, mu ti kum za tho, yi ke zü sü. No, mu ti kum za ke ko sü ya. Mu kum za tho züle, yi ke ka ma nan di ke zü. Ba ho ye ke zü no, ri nga. Mu ke tho computer typing ji ke zü le, mu tum ti kum za ke no, ma ji ke zü lai. Pu mu za mu press le, yi ke zü ke zü ko sü ya. Sü sai le, revene, ke ko sü le, mu ti pu zo, ba ke mo se, mu si zo mu tho, mu ke ra zü le, na ko ji ke zü na, mu za mu press ke zü sü ko sü ya. Mu kükro sa poi ta miko, utui zova khrü mono, correction, correction, chi mori che, ke zeno, mori zo se mori ti kükre chi ke sina, isi ta yi ko, ta yi pra yi ke zü sü mu mu za ke zü ko so. Ma chi mo ke zü ti le, ma kükro, isi ta yi kra tho ke sina, ukhrü ne sü ke zü mo, ti se pui, ke zü za ko research no tütse shuri, si mu sü mu tsi yi tütse shuri, si ba mu na shi, Chokri ta yi chi mu sü, türa si ba ali ni tho mu so, research mu le Chokri ta do chi no, türa so ka si mu proza ka si mu. Chi pe je, ta, u kü ta yi si si lo, si lo ke, ko je ko su si ko zo chi ta mu, ko mi ne mo chi lo, ke zo ta yi si si po so mu. Ve sü tü thathü tseli chi ba no sü bida sa no che zü no che kri, zü ke so ye zi mo zü mi ne mo shi me shi ya, me jama sa cha le. Ko bo mi shi da mo, ko pra shi da pra da mo sü na. Sü ke le na mo ku ke, zü ke so ye me le ho, ke zü to mo sa mo. Grammar to ko zü je, ma se le to cho mo, ma se ta zü zü no, ka le u Chokri ta guidebook chotha ta zü zü, pe thozo, sü sai vo, ino teni de, pe English na teni de, si ta vo, sü ko sü refer chi zü chi. Sü sai vo English grammar vo le, sü ko refer chi zü ko vo zü, sü chi zü mo. Ele la vo le, u tho zü le, English le, si ko lo zü, sü ko zü de, pe ko zü, ba mo zü mo, si zü na, ma ko ko, zeno, lü kholü ke no, kwe thomo züve. Bumi kutu tso ma zü ba na ma ti shi shi no, kono kim je no le mi se. Mo ni si ta ko no, tso ba ni, gra tho zo ni ba la no, ale. Zeno, ti ke ni edition mo ti la bo, ti ke sa la bo, ti na, pe se no ni mo se ba le zo, mo kre ni no, ba ni no, feedback ba se no go. Lesi no, lesi role hi, natsini, keke sani kono, ase kemesi, ase kere, ukune zikre ve, mu role hi no, ase ke to, sesa ke se, mu ri yo mu. Ino, kemesi ke se, a joko, kemesi ke se, ma ke to ni, ke mo ino, kemulu pe na se, ko mu ni ke se, zikre ve, ko mu ni ke se, mu, ke so ke sa se, chi mu sa ke, pu nu ne, pu nu su ne, ya, ko se, ko mu se. Singizna, zühile thovo no, natsimi po, phivo züle, na chokre se lizo, isisi, a jokro, kümle thono, ipu bon zü chokre, jokre phivo na se lizo, sisi, a jokro, a kümle phivo zü zo. Singizna, kümle no si da hele phivo no, a si sa hele lizo, sisi, po se mo. I ma kükro po sü mo sü zü küzü ba, ale shi ko, utü kükre küzü, ma, sa jazü po kükro ba küzü na ino, ma kükro po da se. No ba mütü za ho, ko i ko mü pü, mo no ba mütü na chi pi zo, no kü sü tü ro mü, ko mü pü sa ro küzü, ko sü po sa ko mütü za. Forum President Ali, usa, CPO President, usa, Pastor, usa, usa, Chairman Nicolau, Saiji. What is a language? Language is the principal method of human communication. A system of communication used by a particular community. Language, this is a communication system. Thazü, Chokri language hi pupara da, research team ra da, kipa da. Oko dole unity küzüve ku külüre küzü ba da. Ala hi ko research team no ke oko hi group nu he. Sa ko so shamo na oko unity ko hi küzüve ku ba da. Ba ho so shi, crime, community, For kava hi, you know, let us not take it in a negative way. Let us try to take it in a very positive way. U research ko tsoda, u language ko pada, grammar ko hi ti pada, community ri maza we. That's why Reverend Dr. Tsimo, Reverend Dr. Kubei, ani kusalo danyo, ako shebo tso, ba ho ko emle, Choti süshi, ta ba hoi züba ta kaso. Na ko kama yeri zon ko pa na ko muzali. Ucha to ba ko le ko so ko mo ko le ko no ko so ti ba. Ale hi khu pha zü no. I po ka sa tho. Oko Chakhesang ni ki sai ta we. Unite among us and raise up above individualism and also above villages. U area, u ara mu, uko kro hi, i, whichever person who see, like, you know, unity create, you know, Nagami unity ke wa, a zü ke po ke za la lo ke zü ta lo. Ke po so ke za we. Ke si ta tho ke ta. Sü po sü no sü ve de zü, zü po zü na sa ve ni zü wo zü ke za zü na, si na po zü za. Ra tho u ni po ro zü za po we. Ke sa ba we ko tho ro so ji wo ke ba. Mha kükro ko shi kükro lü u ngui tha he, mha tho ko dole achievement ko dole pujo tho pede. Se ngo thüzü ko se unne no, mha küna celebrate thito se. Simo thüma mha kükro kono ba kühu kümüza sa hu unu tü mo chi lüa le. O contact ti kürüchi mu hücho talita, mha künü talita, süsü kipale ho sa. Midi dü küsü lü she, ale shishi, küna ho ki ko he. Unü no, mha kümüza sü mo sü tse, mha tu küna hi, rünü zü küse sü mo. Kürücho ta shi, unü no, unü kuzü, kü unü tizo de, tse jo jo bu chüpeti ha. Tole, shepsü kropo. Dibi shi ni kükre pa le ura kono. Tsere mi di shi pa ha ni chi lo. Kükre hi se, sukun ni de ko yi se de ko tum de ku na le ka no. O hi bu yi di bo lu bo ka ko. Ka. Kümüza thota wü ma she ko hi, küthü tü ko hi shi to se, government che le, ne ma küto to yo, khasü le, uche khasü bi, uche khasü mo bi, ai bu hu mi je ba su le, a kü bo, bu ngu bo bu tho. Na, ka bu ta se se sai, zo he, u Chakhesang mi no linguistic tribe pü no lo board, pü no lo language officer pü ba. Ale ko tribe lo küna da, literature board küna da. Se tu le problem ko close ba hi pano za tha. Se tu lo language officer küna da ba mo su pano le sa. Tse hi government tse lo kene lo le sa ale la dia tse mo lo ko assistant language officer di. Sa language officer hi retire sa language officer ba mo te. Tsü müri ta zü, pesa kono tsü, LO sü, chi da o mu tso ba. Ni bo za la no bu, la ka le mai, ni bo za le, chang bo za, pesa kono all out, tü tsü kri pung kri shire, u ku zü na müre. Bo ka ta zü, kükre zü bu mha, kro yi, bu thon müre zü. To, u le bu sü ho mu za le. Program mha pü hi, pizü püchi pü bata sa pü kho ja, o ri chi o se, pizü to pü bam da se, che tha da se sibi. Ele si si ne po se mo, pü mha tu se mo, pü ni se ro chi, o to ba, u no, se se po ni de. Mha to se se, kümüle ko hi, pü kümüza se, di kü to ni se se no, kümüza mo su na se se po ni de. Ba hoi, na ne ba ta he, uko tha kübo zü ko mha thümu kro na kümüza le. Nagaland panel committee zü mütho. Class teacher kiri phi küto na lesi da ko pe wo zü Nagaland level SCERT, Nagaland Board of School Education, süsa hyo, NU, süsa secretary le, director le, uko combine mürübo süce, kiri da komu, da hi komu tüküsa, kiri tü tha ce he, mu te uniformity kulu ma ce tam süte ce no, panel committee kumu tho. Mu tho süce, ne be tho mu tülü sü, te da komu tho süce. Chi küvo kükra tho grammar hi chi. Hi chi o züce, nüve ta he kono uko represent chi li chi. Süsa yo, ve chüzo kono, süsa u na chi kükre ko, u küthür phe de ko. Ele rata chi phe de, nüve ta za no, mütü, chi yu, chi zo mo bolo. Ele chi lü mta, püza lo, uko nü cho da, satisfy ta. Ai, niko hi, Chokri ko hi, niko mürhü de, chiti de. Niko hi, bu jo che de zo, che de ho mu. Niko no bu printing ai le. Sida, kükre ko mürhü de zo, bu ko da shi se, bu ko tha. Hi printer de tha chi de shi se, bu ko record bu de da mu su na. Ele uko tü tha, lüyüm tha chi la tsü se, phe January pra tha kümüzü chen sa ta tsü lü, bizi chi phe de, tha kümüzü tho celebrate ho, unu ho, ki po jo, kü tü kü cho chi de, bu za ho.